بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم لا سهل إلا ما جعلته سهلا وأنت تجعل الحزن إذا شئت سهلا. Абу да врадар, ныр дар бораи у саҳобаи лафм, ики манор тани мохра у маълум у. Вай ным у Абдуллоҳ ибн Масъуд, радияллоҳу анҳу. «Ду касира ки лаззат авард Қуръон хванаҷ, штуки у нозил мыда, лан хванд жвай, штуки хвантай Ибн Ум Абд», Муҳаммад Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Аныз ғадаг вад, ын балоғат нафрипта вад Абдуллоҳ ибн Масъуд, хо чпанай кег мавас ву қылдури наж қурайшият Уқба ибн Муайт, маву бе одам шади чарогоҳ Маканда. Одамин хо жвай Ибн Ум Абд ғад, кым ки вай ными асосия ҷадай Абдуллоҳ вад, а вай деди ным Масъуд. Ду ғадаг ҷе хо яд хабур наж одамен, ки ын мадени вай халқ пейғамбари зада, боре ичатай вай дайра аҳамият надед, дабе ки наж у тараф цыгяг вад вай савд, а наж дигар тараф лап дар вад наж ду ҳаёти ки аҳли Макка хо ду вахт выриҷанд. Ҳар саре шабук сыбҳ хо вай пих авад Уқбаи мел чпанай кнаҷ. А хоми ту зурх пчабай хо ифқатай куд ғовд. Вур ис Маккай чпен Абдуллоҳ ибн Масъуд винд ки наж дарай да хат заян вайра дов калонсол, қатол вехан. Ви наж у ту маълум вад ки ифан чост мот вад, а та стыхан зада вад. Хатан зе чпен ҷе ду вехан, даря бдыф, абу иф пист: «Гуш кын, о ғадаг, на цхайда мохра ики ваз, ки мо хи тыхнагай вырындым, ки стыхан зада, а мо хи рагасан вахк мыда, ки қинда кыхч мох». Ду ғадаг ҷувеб кег: «Аза на цхин ждим. Гуё на басин да ю кар кынаҷ. Дабе ки дифан ю вазата мавас момин аст. Мора гыф лафта кяса ждиф». Ю вай гапат бев ду вехан ягон хафагай ҳис накег, а баръакс қаноатан мад, вай ҷувеб ифра мақыл мад. Вуг наж ду вехан лафт Абдуллора: «Ку а хав мора ёш вази на цхтагин». Ду ғадаг а хавд ву ғурфег, вази цыгяг ҷе преди худ. Ниа сар май ду ғурфег, вехуг ризаҷ сар кег ми пистон, а май май Аллоҳи ным хо такрор кег. Ин ҳайрат ындай кух ждай Абдулло а фикре хо хира кег. Ай наж кым сай сар мыда ғурфег цхаҷ. Неки преди вай чамында ду вази таг пистон дымыг кег, а наж вай олами ховд асмад. Ҷымбантай наж зымад ву варики кыпин дигар вехуг, авадай жвай воби ми таг, воби ми пистон, то ки ғам намадин вай ховд. Абу фардо иф брехта, Абдуллора иф ҷа бразант. Абдулло ҷа брехт, абу ай нақл кег Абдулло: «Мон қариб ки хи чамра бовар накег. Кым ки мох хи тыхнагай вырохт, ду вехуги ки у муъҷиза амай басайд, вази ёш цхаҷ, лафтай: „Чак вах“. Вази пистон сар кег цыгяг вияҷ. Аман мад штуки ин аввал вад. Абу мон пист наж ду вехуги хыб: „Шчан мора ду гапате ки лафтат хо“. „Това чынтаги нифама, о ғадаг“, ҷувебай кег вехуг». Ки воқеа мад аввали давраи исломай ин Абдулло ибн Масъуди зындагяй. Гап ун вай ки ду вехуги, ин кё хыб аҷоибай цохт ваз ғурфег, вад Расули Аллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. А вай шарик, ҳамсафари Расулуллоҳ, вад Абубакри Сиддиқ радияллоҳу анҳу. Ду мисан иф ракай мад ду пани қуром шту. Нымохта наж Макка, тоқат иф накег ин ду азоба қинай ки ифра қурайшия фырапанд. Ду ғадаг ғу мад наж Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам а наж вай шарик. А ҳисай кег ки чост омыхта мад ифқатай. Абдуллоҳ ҷа ан кёйдгяй мақыл мад пейғамбара а Абубакра. А иф баҳои васк дед вай туғрия, садоқат, а манор хыбай иф винтин вай. Баъди ваяй Абдуллоҳ ибн Масъуд ислом қабул кег, а пистай. Ғой вад ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам зазд жвай и худ ҷе ин хизмат. Пейғамбар зех жвай и худ ҷе, а наж ду мис тақдир жвай интихоб кег, а преди чпен Абдуллоҳ ибн Масъуд мад ин хизмати сайиди одамена кыли халқ. Абдуллоҳ ибн Масъуд саяг манек хо лойд намад, апта Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам вад. Ин кыли сафар у хи пейғамбар қатай ҳамроҳ вад. Қати вай вад ан куд а вигре. Кым ки пейғамбар хо бховт, Абдуллоҳ хо жвай ага кег, кым ки пейғамбар лафт вайра ждай. Таҳорати хехай хо вайра тиёр кег, вай пайзвелай хо нуғвандан пред наж пейғамбари нимхсаҷ, а авадай хо жиф баъди Расулуллоҳи дисаҷ дри куд. Абдуллоҳ хо аед худ қатай вай асо, пейғамбари гагъ а вай мисвок. Ан кёйдгяй хо двур ов кег преди вай дисаҷ дри ҳуҷра, кым ки Расулуллоҳ хоҳиш вад то қархсаҷ. Ан кёйдгяй Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам Абдуллоҳра иҷозат дед, ҳар вақти ки ху вай басайд, а дист вайҷи, жваяй хи боваринок одам кег, ҳатто ан карати махфӣ. А дай бев хо одамин лафт ки Абдуллоҳ да пейғамбари сир взанд. Абдуллоҳ ибн Масъуд ин Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллами куд тарбия зехт. Авай панда насиҳати туй хо амал кег, тақлидай хо кег. Манор нихонаи вай хислат, хулқ, ахлоқ, одоб, кӯшишай хо кег ки кили чигинда тақлид кехт вайра. Наж Абдуллоҳ хо ҳатто лафт ки ӯ наж кили дигаратнда монанд хи рафтора феъл одатнда Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ама. Ӯ врағд ду дарси таълим ин мактаби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Абдуллоҳ мад хыбдур қироат кенек мадени асҳоби пейғамбар саллаллоҳу алайҳи ва саллам. Нашкил зиед хи фикри чхырама сарфаҳм бадаҷ ин вай маъно. А нашкил взанек ин мавзеи шариати Аллоҳ. Нашкил хыб даҷдай таърихи ву вехуг шоҳидай зафт ки вурис яд Умар ибн ал-Хаттабҷи, кым ки ӯ ма кӯҳи Арафат вурвдавад. Ду вехуг лафт Умарра: О амири муъминат, азм яйда наш Куфа ита, ву одаму индай ки хи ези туда Къуръон нвишт. Ходаҷдай Умар, радияллоҳу анҳу, қариб ки трик нақарай. Аваз кай хитоб кег: Ки ву ӯ, о марг тира? Ду одам ҷувеб кег: Ӯ Абдуллоҳ ибн Масъуд. Умари завт қарен юда оҳиста, оҳиста дри худ яд. Абуай вай лафт: Аҷал тира зайд, қасам ба Аллоҳ, аза навзанин ички идге, каси ки взанд Къуръон наж вай хыбдур, аза тира нақл книждай. Абуай Умар радияллоҳу анҳу давом дед: Вурис бияни ту Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам бари Абу Бакр вад, иф хо маслиҳат кег вазъятати ду вақта карати мусулмонат. Азм ҷа птаиф вад ду вақт. Кым ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам андохт, мохам пшавай шуд. Андан мох винт одами ношинос мохрай ки ин масҷидай хо намоз хванд. Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ман мада гӯшай кег вай хванаҷ. Абу гъовд мохҷе лафтай: من أحب أن يقرأ القرآن غضا كما أنزل فليقرأ قراءة ابن أم عبد. Ду касира ки завқ, лаззат авард Къуръон хванаҷ, шту ки ӯ нозил мда, лан хванд ҷувай, шту ки хвантай Ибн Ум Абд. Абуай Абдуллоҳ ибн Масъуд сар кег дуо хванаҷа писаҷ Аллоҳҷе, а пайғамбар хо лафарм такрор кег: Пис чига ки хват, пис чига ки хват, гуё дуо кан, ти дуода къабул мит. Абуда Умар радияллоҳу анҳу давом дафт: Мо лафт худ хира, валлоҳ, сарай шабук да азаин Абдуллоҳ ибн Масъудҷе сохта книн ҷувай, ки Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам лафт ки вай намозу намунавор, беҳтарин. Ятым шабук вайҷе ки хырсанд кнаҷвай, мон вин ки Абу Бакр пред наж мон лафта вайра ю хабури хыб. Қасам ба Аллоҳ, ҳар вақт ким ки мон хо рақобат кег Абу Бакрама ин карати хыб, вай хо жмон пред кег. Абдуллоҳ ибн Масъуд ин кё хыб хо взанд китоби Аллоҳ ки ҳатто худай хо лафт: Қасам вай бе ки ғайри вай нест худой, ки аза нашкил хыбдур взанин ким а кадем сабабинда нозил мад ҳар ву оят наж китоби Аллоҳ. Агар ки мон хо взанд ки яст ин кё одами ки взанта наж мон хыбдур, азм хо яд ивайҷе пондари ки ун намит. Абдуллоҳ ибн Масъуд ичаз хъуш накег зиятай ин хи гапас, шту ки ин хи ву сафаринда Умар ибн ал-Хаттабра корвонда чер дед. Вақт зурғ мдавад, ин шабай хо одамини ри винаҷ намад. Абдуллоҳ ибн Масъудҷа ин ду корвон вад. Умар радияллоҳу анҳу фармон дед хи ву одамра ки лав кхт, пист ду сорбон, корвон я сикаф, наш кондан ду одамин. Абдулло ҷувеб кег: Наш гъилый зур, дарай чхыр. Умар хамед писаҷ: Тмохи пану, сафарай и коре? Абдулло ҷувеб кег: Дари куанакуд, къадим хона, куанакуд гуё Аль-Кааба. Умар лафт: Мадени иф яст одами олим, взанек. Абуай вай амр кег юки савол задан ифра: Чигу нашкыл бызырг ин Къуръон? Абдулло ҷувеб кег вайра: الله لا إله إلا هو الحي القيوم لا تأخذه سنة ولا نوم. Аллоҳ Худоест, ки ҳеҷ худое ҷуз Ӯ нест, зинда ва поянда аст, на хоби сабук Ӯро фаро мегирад ва на хоби сангин. Умар фармоиш кег хи одамра: Пис жиф, чигу нашкал ба ҳикмат ин Къуръон? Абдулло ҷувеб кег: إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى. Худо ба адл ва эҳсон ва бахшиш ба хешовандон фармон медиҳад. Умар лафт: Пис жиф, чигу нашкал ҳамаҷониба ин Къуръон? Абдулло ҷувеб кег: فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. Пас ҳар кас ба вазни заррае некӣ карда бошад, онро мебинад, ва ҳар кас ба вазни заррае бадӣ карда бошад, онро мебинад. Умар фармон дед, пис жиф чигунашкал воҳиманок ин Қуръон? Абдулло ҷувеб кег: ليس بأمانيكم ولا أماني أهل الكتاب من يعمل سوءا يجز به ولا يجد له من دون الله وليا ولا نصيرا. На мувофиқи муроди шумост ва на мувофиқи муроди аҳли китоб, ки ҳар кас, ки содиркунандаи кори баде шавад, ҷазояшро бубинад ва ғайри Худо барои худ дӯсту ёваре наёбад. Умар пист, а чигу ин Қуръон нашкал умедвор ба умед кунег? Абдулло ҷувеб кег: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. Бигӯ, эй бандагони ман, ки бар зиёни худ исроф кардаед, аз раҳмати Худо ноумед нашавед, зеро Худо ҳамаи гуноҳонро мебахшояд, Ӯст бахшояндаву меҳрубон. Умар лафт хи одамра, кув зан, оё яст мадени иф Абдулло ибн Масъуд? Сорбонат корбон ясекат ҷувеб кег, қасам ба Аллоҳ, ов. Абдулло ибн Масъуд на фақат взанек ба тақво а парҳезкор вад, ин кёдге вай ме қуввата ҷасорат вад, бедареғ мард ве хугая далерай вад ин кули вазъятати ҷиддӣ. Басан ду гапас лафаҷ, ки баъди Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ӯ якум мусулмон вад маю замини, ки оҳ кора васк леви туайхо Қуръон хуанд одаменра. Вурисан асҳоби Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам ҷамад ин Макка. Ду вақтан иф заиф, пзе а беқувватан вад, иф лафт, қасам да харум ба Аллоҳ, Қурайшият ягон бор нахда васк хуанаҷ ю Қуръон. Ки да басайд хуанаҷ ҷдай ифра? Абдулло ибн Масъуд хитоб кег, аз да ҷдай ифра хуанин. Саҳобати пайғамбар лафт, мох ан хуаек, хавотиран, ки иф да басян зарар фурпанан тира. Хуйдур ховад, ки ҷдай одами кыхт, ки хихати номдорай мит, и ки муҳофизат кунан ҷувай, а заян вай пуштай нясаҷ, агар Қурайшият ғувян зарар фурпана ҷувайра. Абдуллоҳ лафт, иҷозат дадит ҷдай мора, Аллоҳ да ҷумон ҳифз кыхт. Вай сарай шабу гиту Абдуллоҳ яд дари зимади муқаддас пта мақоми Иброҳим. Қурайшията ниста ба даври Каъбаанда, варовт хати кпа Абдуллоҳ хуанд. بسم الله الرحمن الرحيم. Вай лав қуввати ниюда васки дур мад. الرحمن، علم القرآن، خلق الإنسان، علمه البيان. Ба номи Худованди Бахшояндаи Меҳрубон. Худои Раҳмон Қуръонро таълим дод, инсонро биёфарид, ба ӯ гуфтан омӯхт. Вай давом дед хуанаҷа, Қурайшият гуш кег ҷувай. Абуф иф хитоб кег: Ай чигай ки нақл да кыхт ибн Ум Абд? Марг вайра, ай да хуанд қисми ду чизи ки Муҳаммади тадай қитай. Иф сар кег даяҷ Абдуллора вай ришто, неки вай давом дед хуанаҷа, то ду ҷеянаме ки Аллоҳ иҷозат дед вайра ҷдай. Ин хван бидагин Абдулло ғофт, яд хи шарикенҷи. Иф лафт вайра: Ана накҷдаян мох хуаек фад. Абдулло лафт ифра: Валлоҳ, ичатан пре душманати Аллоҳ, ин кё паст нададавад пре дини чаманда, шту ки ай нармад. Агар ғувит, азм тайёр, ки ве нимахсин иф ҷе сарай шабук. На, лафтаф вай шарикен, ай бас тира. Ту хуанд ду чизи ки ифра да бад зайд. Абдулло ибн Масъуд зиндагай кег то замони хилофати ҳазрати Усмон разияллоҳу анҳу. Ким ки у чост бимер мад, Усмон яд хабур неса ҷувай. Вай пист наж Абдулло: Чиг шикоята туй аст? Хи гуноҳат бе, ҷувебай кег Абдулло. А чига ту ғу? Пистай Усмон. Раҳмати хи Парвардигор, ҷувебай кег Абдулло. Аз а фармон кунин ҳадия кунан тира ду чиги ки товда манор сауз ба гирдан назазай, лафтай Усмон. Мора гай нас лозим ай, лафтай Абдулло. Лан ай рахст ти дығдара, баъди ту, пешниҳодай кег Усмон. То вад хуае ки ни дығдар да қашоқа мискин рахсан, пистай Абдулло, мон амр кег ифра хуанан сураи Ал-Воқиа. Мон ход шту вай Расулуллоҳ саллаллоҳу алайҳи ва саллам лафт: Касе ҳар шаб хуанд Ал-Воқиа, ичат да ба сари вай камбағалая ё мискинай назайд. Ким ки шаб мад, калимати зикри Аллоҳа, оятати софара хана манаж Қуръон лафарм Абдулло тамом кег. На дуние урағд.